ଆଏଜ୍ କେ ବନବା ଅଣ୍ଡାର ଗୁଟେ ନୂଆ ରେସିପି। କାହା କାହାକେ ଅଣ୍ଡା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ମତେ କହେବ କମେଣ୍ଟ କରି କରି ହେଁ। ଦେଖ, ଅଣ୍ଡା ମୁଇଁ ଡବଲ କେଶର ବାଲା ନେଇଛେଁ, ତିନଟା ଅଣ୍ଡା ନେଇଛେଁ। ତାହାକେ ଫୋଡ଼ି ଦଉଛେଁ, ମାନେ ଫଟେଇ ଦଉଛେଁ ହୋ, ଫଟେଇ ଦଉଛେଁ। ତାର୍ ପରେ ଏଟାକେ ନୁନ୍ ଟିକେ ଦେଇ କରି କିନି ମିକ୍ସ କରି କରି ଅମଲେଟ୍ କରବାର୍ ଅଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ମୋର୍ ପୁଅ କହେଲା କିନି, ମୁଇଁ ଘାଣ୍ଟୁଥିଲି, ଏଟା ମିକ୍ସ କରମି ବୋଇଲା ବେଲେ ମୁଇଁ କରମି ବୋଲିକରି ଆସିଗଲା ମନିକି, ଆଉ ଘାଣ୍ଟି ଦଉଛେ, ଘାଣ୍ଟି ଦଉଛେ, ଘାଣ୍ଟି ଦଉଛେ। ବା ଗୋ, ମୋର୍ ପୁଅ ତ ଭାବୁଛେ ମୁଇଁ ମାଷ୍ଟର ସେଫ୍ ହେମି ବଡ଼୍ ହେଲେ ବୋଲି ଭାବୁଥିବା ଆଜ୍ଞା ମନେ ମନେ, କି ଜାନି। ମତେ ଦେଖିକରି ତାକେ ହେନ୍ତା ଲାଗି ଯାଉଥିଲା। ତାର୍ ପରେ ତାୱା ଗୁଟେ ନେଲି, ଏଠାନେ ତେଲ୍ ଟିକେ ଦେଇକି, ସୋରଷୋ ତେଲ୍ ଟିକେ ଦେଇଛେଁ, ଆଉ କିନି ଏଟା ଅମଲେଟ୍ ଟିକେ କରିଦଉଛେଁ। ଅମଲେଟ୍ ଟିକେ ମୋଟା ଆକାରରେ କଲେ କିନି ତରକାରୀଟା ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ବା, ପତଲା ହେଲେ ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ। ଆଉ ଏଠାନେ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଧନିଆ ପତର୍ କେ ଟିକେ ଦେଇଦେଲି, ଭଲ୍ ଦିସ୍ବା ବୋଲି ଆଉ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା ବୋଲି କରି ହେଲା। ତାର୍ ପରେ ଏଟାକେ ଅମଲେଟ୍ କେ ଟିକେ ଲେହେଟେଇ ଦେଲି, ଯେନ୍ତା କି ଦେଖ, ଦୁଇଟା ଅମଲେଟ୍ ହେଲା ବାଗିର୍ ହେଇଯାଇଛେ ନା। ତ ଏଇଟା ବଡ଼୍ ହେବା, ପୁରା ମୋଟା ହେଇକରି ହେବା, ଯେନ୍ଟା କି ଏଇଟା ତରକାରୀ କଲେ ପୁରା ମସ୍ତ ହେବା। ତାର୍ ପରେ ଏଟାକେ ଲେହେଟେଇ ସାରିଲା ପରେ ଏଟାକେ ଇହାଦେ ଖଣ୍ଡ ଖଣ୍ଡ କରି କାଟିଦେମି। କାଟବାର୍ ଲାଗି ଚକୁରେ ମୁଇଁ ୟୁଜ୍ ନି କରିନ, ସିଧା ପାତିଆ ଧରଲି ଆଉ ଖଣ୍ଡ ଖଣ୍ଡ କରି ଏଟାକେ ଉଲ୍ଟେଇ ଦେଲେ କି ଦେଖ, ଖଣ୍ଡ ଖଣ୍ଡ ହେଇଯିବା, କେଁହେଲେ କି ମୁଇଁ ଟିକେ ଟିକେ କାଟି ଦେଇଥିଲି ଫାଲେ ଫାଲେ କରି। ତାର୍ ପରେ ଏଟାକେ ଆଉ ଟିକେ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ ଖଣ୍ଡ କରବାର୍ ଅଛି। ଏତେ ବଡ଼୍ ବଡ଼୍ ଖଣ୍ଡ କଲେ ତ ମାନେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଭଲ୍ ତ ଲାଗ୍ବା, ସମାନ ଟେଷ୍ଟ ଏକା ଆସ୍ବା ନ ଜେଡେ ଜେଡେ ଖଣ୍ଡ କଲେ ବି। ଟିକେ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ କଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା ବୋଲି ଭାବଲି। ଆଉ ଏଠାନେ ତେଲ୍ ଟିକେ ଦେଇକରି ଆଉ ଗୁଟେ ପ୍ୟାନ୍ରେ ସୋରଷୋ ତେଲ୍ ଟିକେ ଦେଲି, କିଛିଟା ଖଡ଼େ ମସଲା ଦେଲି ଏଟା, ଆଉ ପିଆଜ ଟିକେ ଦେଇକରି ଏଟାକେ ପିଆଜକେ ଭଲ୍ ଭାବେ ଭାଜି ଦେଲି। ପିଆଜ ଭଲ୍ ଭାବେ ଭାଜି ହେଇ ସାରିଲା ପରେ କିନି ଏଟା ମୁଇଁ ଅଦା, ଲେସୁନ୍ ଆଉ ପିଆଜ ଗୁଟେ ଦେଇକରି ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରିଦେଇଥିଲି, ମସଲା ବନେଇ ଦେଇଥିଲି ଆଉ ସେଟାକେ ଦେଇକରି ଘାଟି ଦେଲି। ତାର୍ ପରେ ହଲ୍ଦି, ଧନିଆ ପାଉଡର ଆଉ ଏଠାନେ ଚିକେନ ମସଲା ଟିକେ ନେଇଛେଁ, ରେଡ୍ ଚିଲି ପାଉଡର ଟିକେ ନେଇଛେଁ ଆଉ ଏଠାନେ ଅଛେ ଜିରା ଗୁଣ୍ଡ, ଯେନ୍ଟାକି ମୁଇଁ ଭାଜି କରି ରଖିଥିଲି, ଆଉ ଧନିଆ ପତର୍ ଟିକେ, ଫ୍ରେଶ ଧନିଆ ପତର୍ ଟିକେ ଦେଇକରି କିନି ସେଟାକେ ଗୁଲେଇ ଦେଲି, ମାନେ ଘାଣ୍ଟି ଦେଲି। ତରକାରୀରେ ଏକା ମସଲା ଫସଲା ଟିକେ ନି ପଡଲେ ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ ଅଣ୍ଡା ନନଭେଜ ଜିନିଷରେ। ଆଉ ସବୁଥିରେ ମୁଇଁ ଚିକେନ ମସଲା ଟିକେ ଟିକେ ଦେସି, କାଏଁ ଲାଗି ଚିକେନ ମସଲା ଟିକେ ଦେଇଦେଲେ କି ଟେଷ୍ଟ ଅଲଗା ଆସିଯାଏସି। ତାର୍ ପରେ ମସଲା କଷି ହେଲା ପରେ ଟମାଟୋ ଗୁଟେ ଦେଇଦେଲି, ଛୋଟା ଗୁଟେ, ଆଉ ନୁନ୍ ଟିକେ ଦେଇଦେଲି ସ୍ୱାଦ ଅନୁସାର, ପାନି ଟିକେ ଦେଇଦେଲି ଆଉ ମସଲାକେ ଆଉ ଟିକେ ହେବାର୍ ଲାଗି ଦେଲି, ଯେନ୍ଟାକି ଟମାଟୋ ସିଝିଯିବା। ଟମାଟୋ ସିଝିଗଲା ପରେ, ମସଲା କଷି ହେଲା ପରେ ଅଣ୍ଡାକେ ଦେଇଦେଲି। ଅଣ୍ଡାକେ ଟିକେ ଘାଣ୍ଟି ଦେଲି। ଆଉ ଇ ଅଣ୍ଡା ତରକାରୀଟା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଥିଲା ବୋଲି କହିଲେ ଖାଇଲା ପରେ। ଆଉ ଗୋଟା ଅଣ୍ଡାରୁ ଇ ଅଣ୍ଡା ବେଶୀ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ ବୋଲି କହିଲେ। ତାର୍ ପରେ ଏଇଟା ଗରମ ପାନି ଟିକେ ଦେଲି। କାଏଁ ଲାଗି ଅଣ୍ଡା ଦେଖ, ଥଣ୍ଡା ପାନି ଦେଲେ କିନି ଫୁଟବାର୍ ଲାଗି ଟିକେ ଟାଇମ୍ ଲାଗ୍ସି, ଗରମ ପାନି ଦେଲେ ଜଲ୍ଦି ଫୁଟି ଯାଏସି ବି। ଦେଖୁନ୍, ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ହେଇଗଲା, ରେଡି ହେଇଗଲା ଆମର୍। ଧନିଆ ପତର୍ ଟିକେ ଦେଇଦେଲି ଆଉ ଏତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଥିଲା ଇ ଅଣ୍ଡା, ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ହୋଟେଲରୁ, ମାନେ ହୋଟେଲରୁ ଘିନି ଆନଲା ବାଗି ଦିଶୁଥିଲା। ଅଣ୍ଡାର ଇ ରେସିପିଟା ଆପଣମାନେ ଥରେ ଘରେ ଟ୍ରାଏ କରୁନ୍ ଆଉ କମେଣ୍ଟ କରୁନ୍ କେନ୍ତା ଲାଗଲା ଯେ। ରହୁଛେଁ, ବାଏ ବାଏ।